Lhang u hi thil dang a pu lala hi loben, Pathen phatna o, ham la lai sap diu hi ka dei masa in. Zi chun, chilai lhang hin, inam sipai ho kika, kihet khilna no men na kikap to ben. Prayer walk a kibolin a lhang a hin Pakai phai ni kisamin. Tunin silai muna mi hi zani hung tau kit theu hi. Chi Pathen phatna zal he. Zia chu Pakai phai ti hi. O inei sun vai sap diu hin shout to the Lord ati hin. Hichi a phatna chu i gam sung vai o thong je zo a gin ting le, Satan in na to thei lo de he. Bon sa min yo ki su thiang u tin. A khot dom thei dom tin. Hai, wa yo masa du yo. Ti su kei ki pat na hung ding e. Pakai phai. Aha, thon he. Nau in ki su thiang ve ve no. Amen. Okay, ji ko tau te. I khot dop pumin, Pakai phat na na sang bu tau. Pakai phai! Phat zo sen! Pakai phat zin, ham la len khut ana pe piu tau. What we will be will depend on what we do today. Zingai pi hi du hi tu nai thil bol hin a su lang ding hi. I su min lo diu chu kei masang hon zon Satan. Pathen phat thei bu i chan dan u hi. I gam to pau hi beu te. Thing hlang be seong hi lo. Phai cham be seong hi lo. Tui a suat in zong le ei to kha lo. Mun a chim zong le ei to kha lo. Hlang nom tai Pathen ei koi u hi zin Pathen tang wan mai. Hichi to pha na mun hui zomin a dei chan hi. Hichi i gam u hi zomin a dei chan hi. Hichi i gam u hi i ho dinga chu i hin nau hin. Hichi i gam u hi i ho dinga hi i identity u hi. Hichi a chu tu nia hi gam hu dinga hi i kipi dau hin. Hichi gam hi thi chan nia i hu diu hi ti hi tu nia i sei dau hi. Tunin, keima masanga pana Satan, gam um lo a chu gam tum kivai hom na um thei lo hi. Tunin kivai hom na tum i thum uvin, gam tum chu i nei diu vai le, koi gam hi ding ham ti hi, thu doh lin pin hi. Hausa ho gam hi ding ham, mipi gam hi ding ham. Tunin, Pastor pan zong an Satan, kang chup lang khu, a khop mi ho gam hi pon, nam gam e ti. Izia chu, i lungput pau a sei bonga chu, i lungput hui a masa pena a kikhel na ding hi, i gam hi, mipi zo sen, kei gam hi ti, i sei thei ting le, hichi gam chu i hu zo diu hi. A chuti lo a hi le, i lo sam diu hi ti, i sei do hi. Abanin, gal in nei tauvin, gal dinmun a um tauvin, strategy u chu phamte le defensive role in la bene. Kiven ding pa hi. Min ei bulu ding ei kiven ven jeng ding pa hi, ina bul, ina chi pi bin. Tunin, i gam zong i kiven na va, i veng do tho na ve, i ven do lo tam tau me. Ahi vangin, gal dinmun a um ta zi va hi, a thupi hi, zo ding pa hi thupi. Hichi gal hi zo lo va hi le, tunia kan nau nu ki su se, ki zep li, lungsiat na pe hi la ki than hi, ki chi zom ding hi. Hung chi zom pe ding hi. Ama na tho nau hi masa hin, a chai nai lo ding hi. Hichi a chu chi gal hi zo lo a kho hi. Zo tei tei ding ngai hi. Zo tei tei na ding a chu, tunia hi, i to go nu khel pha di tai. Tunin, a tau ho cheng cheng zong hi, zo na ding a tau hi zivin, a ho, na i ho zo se, Pathen in ei umpi vin tin, na chung che vang kipa thu se yu ne. A chuti le, kei hi historian ka hin, history a khun gal kisat na a kiha simin. A kiven zing ho, gal a zo lam ka he pon e. A bulu hon gal zo e. Sia chu kiven phat i um sa diu, bulu phat zong um sa diu hi. A chuti lo a le tuna i thi pau i thi zom zom jeng diu hi. Hichea chu tunin volunteer hin, nam sepai ho hin, nadop ngal vale, mipi hinna dinga dop diu hi. Gam venna dinga dop diu. Hiche dinga chu eihon jong igalsat dan u ikhel phat u tai ti chu kaseidoh nom hi. Tunin, inam mipi uvin, igelkhoh diu pen hi thildang hilou ding, ijo ding pa bou igelkhoh diu hi. Ikichat ding pen u thildang hipon, jolal ding pa bou ikichat diu hi. Hiche dinga chu, ikigot u ngai e. Ipu ipa teuvin, agamlen nau gam, asakap nau gam a chu ipi jeh a eiho ikithat u ham. Tuna hiche agamlenna gam, asakapna gam chu ihuh jou lou vale, ituchateu jong hilai muna chu gamleng lou diu, sakap lou diu. Hiche muna chu hung kithat kit diu hi. Hichea chu hiche mun chu alou theilouva, ihuh teitei u ngai hi. Amahon gal eiphon khum uvin, ikimaitopi diu hi. Ikisatpi diu. Chuta tengle ijo teitei diu hi. They declare war on us. We will have to face them. We must fight them. And we have to defeat them. Hiche tilou vale future umlou e. Tunin nunao chapang abit ding hi thalchoi hon adei ahin, mipin idei uvin, CSO in idei uvin, ahivangin hiche ibit diu chu athupi nai. Ahivanga hiche sanga thupi jo chu ipi ham tile, i future hi thupi, ikhonung diu hi thupi. Bit sese jeh a chu Indian Army in jong eivenbit theiu hi. Itichan eivenbit diu ham? Ikhonung diu chu akicheh lou vale. Hichea chu, our safety is important. But what is far more important is our future. Hiche future chu hiche gal ijo lou vale inei lou hi. Hichea chu hiche gal hi ijo teitei diu hi. Hiche jona ding chun, anjona seitan, Pathen lungset in, media war jong eihon upper hand inei uvin. Muntina miho jousen, idihnau, chuta tengle ithoh genthei nau eihetpi uvin. Inam sunguva nu le pa nahon nahet lou khangdong tamtah hin media war, Twitter warrior, social media warrior jong min, amahon nasatah a eifight piu hin amaho jouse chun kipa thu isei u ahi. Chuti lhona chu kaseibe nom chu, thil kipan hi Pathen pat ahi. Pathen in apan ahin, Pathen in eipui jom diu, achaichan gei eipui diu ahi, Pathen thangvah in. Thilsoh jouse hi veuvin, Pathen khut alut in ahi. Achuti louva le tuna hi ithi gam diu tai. Min meichang kajuh banga akajuhsahna muna chu iti ikhah thei lou ham? Hichu Pathen khut lut ahi. Achuti ahile, Pathen in eiho dinga tohgon anei katina nom chu ipi ham tile, hiche gal hi um hile, hi gal sanga tamjo thi ding lou le aya khangdong tamtah um tai. Hiche gal hi um hile, ikivaihomnau jong achavai ding ahitan ahi. Eiho le eiho kithatto dinga ium u hin, Pathen in chu deilou jeh a chu suhtohna dinga chu eibolpeh u hi, Pathen thangvah in. Rom bung 8 chang 28 na, ama ngailu, ama mina kikou ho dingin, ijakai thil aphalam in asohsah e. Tunin, lhasepa ute, athiho hi mohsea thi ahipoi ti hetjing ute. Amaho thisan hin eiho chamlhatna sem ding ahi. Tunin, Pathen khut alut e katina ipi ham tile, haosa tamtah in, agam hi mipi gam hitahen tin aphongdoh pan thei tauvin, amaho jin Pathen thangvah uvin ahi. Hiche chu hi separate administration kipatna chu. Separate administration mu tin, mipi gam hi hile, hoilai chu ipi imu lou um ding ham? Hichea chu, hichepa chu thil thupi ahi. Achuti tengle, ina sumil lou diu chu, hetthei tah a ikisatpi ho hi meijei ho chu, ehset ho hi, koiin atildoh ham tipa hi hetchet jep a ikin ahi. Achea chu, tunin Kuki Inpi planning group jong ahung um tan, ajat jat hung umin, achuti bang banga chu galsat jong hi planning group khat inei u ngai in ahi. Ajeh chu front line langa idin uva, anung langa pat a khat eikhat thei ti jong hi sumil poute. Achutile kigot dan pa hi, lungthim thim tah a kigot lou le, gal ilah khah diu ahi. Hichea chu, kona tildoh a, kona bolsa ham ti pa jong hetna ngai je. Chule ngai kimaitopi chung chon ahi. Achuti teng le, achaina kasei nom chu, ipu ipa teuvin, the never say die Kuki spirit. Kalal tai, kachol tai ti lungchang ana nei pouvin ipu ipa teuvin. Tuni hiche lungchang chu chepi jom uva le gal ijo diu ahi. Iphat lou nau hi, meichang chomkhat, meithal chomkhat agin lou a le itao nau a down in. Meithal chomkhat hung gin lou a le, ipotna nau jong down in. Hiche chu gal toh te hoilou ding ahi. Gin hen lang gin lou hile gal tin man um ahi ti heu tin, kigotna pa ilhahsam sah lou diu ahi. Ka achaina dingin, gal hi war on economy jong ahi ti sumil pou te. Ipi jeh a Moreh khu, lampi a che thei talou chu, kipolut tho ham chunga, ajeh um ahi. Government plan ho tamtah umin, Southeast Asian country langa government tohgon tamtah umin. Ivangphat nau chu Moreh itoupha u ahi. Pathen in Naga gal in Moreh khopi eisuthengpi uvin eihon, ilouvin. Tua jong hi Moreh khopi eisuthengpi kit u ahin. Hiche khopi khu hatah a iven u ngai jin ahi. A boundary adang dang khu iven u tobang banga hiche khu iven diu ahi. Ipi jeh a Jiribam khu alo kit u ham amahon? Thuguh um ahi. Thil thum um in, Jiribam itoupha uva, phaisung itoupha uva, ajeh chu phaisunga eisutheng diu tai. Jiribam phatah a itoupha uva, Imphal khopi itoupha uva, Moreh itoupha uva le, amaho jouse hi, eiho noi hiding ahi ti hi amaho tohgon ahi. Ajeh chu leiset hi economy ahi. Na inchen akisuh teng le thildang jouse kisuh. Na inchen akisuh teng le, nadam theina, nalekha simna, dang dang kisuh ahi. Hichea chu amaho hiche economy hi jo ding, hiche economy hi control bol ding, chujou tah teng le, adang sese noiya koi ding tiu ahi. Hichea chu tunin, tohgon sem utin, iti chan pi defensive role kichep diu ham? It's high time. Eihon jong bulu phat. Amahon jao le lunghang uvin tin. Ikiven laise uva, iti jongle ihin jou lou diu ahi ti chu iseidoh u hitin. Pathen in hiche gal hi kei gal ahi ti bang ahin. Ama gal hi jom jing hen lang. Ijo diu le loupina ama chang hen. Pathen in phatthei boh tauhen.